Karai Kasang jaw ai ngwi pyaw wunli hpring ai chyeju nhtoi manap hta du dep saga ai. Nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta mung chyeju hpring nga malit ga. Ndai bat gaw kawa nhtoi masat laban re majaw, Karai Kasang a maga woi pra ai kawa ngu ai ga baw hte Karai mungga hpe woi n-gun la na nngai. Npawt chyum ga hpe hti na nngai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, daw kaji 1, 2. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, "Na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai. Nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga ai." Ndai chyum ga gaw anhte nawng e na ga ai chyum ga rai nna, hkau taw chyalu chyum ga mung rai nga ai. Dai majaw, ndai chyum ga gaw dai hpawt an nau ni hkum ngau shagu hpe laksan jahpaw jahtoi ga shaga taw nga ai lam mung nga sa na re. Ngai mung ndai bat laman ngai hkawn hkrang la lu ai lam hpe bai ginlen n-gun woi la ai lam rai na re. Abram gaw mungkan sha-u kaw na lawt ai masha marai matsat hta na marai langai rai nga ai. Marai langai rai nga ai Noa a kasha Shem a matu mara aru arat Tera a kasha re. Grau nna Abram gaw matu mara mayat maya na myit mada shara n nga ai wa re. Hpa majaw nga yang, madu jan Sarai gaw maudung rai nga ai rai nna, kashu kasha n lu ai, nga nna, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 11 kaji 30 hta tsun sakse hkam da sai. Dai rai majaw, Abram gaw amyu kaba tai na myit mada shara hpa n nga ai. Amyu kaba tai na hkum tsun dam, ma langai a kawa tai lu na pyi naw, chyip chyap myit mada shara tsep kawp n nga ai. Abram hpe amyu kaba shatai na, amyu kaba tai lu na, ngu ai mung, hpa byin wa na lam n nga ai. N mai byin ai amu hta Abram hpe Karai Kasang shaga yang, Abram madat mara nna, Karai Kasang tsun ai hte maren pru sa wa ai. Dai nan makam masham gade kaba ai hpe madun taw nga ai re. Amyu kaba shatai na, shaman ya na, amying hpe galu kaba shangun na, chyeju daju tai nga u, ngu ai Karai Kasang a ga sadi hpe kamsham hkap la nna, Karai Kasang a maga tsap, Karai Kasang a maga pra na matu pru sa wa ai, nga yang, anhte yawng jawm chye ai hte maren, Abram gaw Isak ngu ai matu mara nga wa nna, mungkan hta kajai gumhkawng ai, galu kaba ai amyu, kaji kawa daju tai wa sai. Abraham a matu mara aru arat kaw na prat wa ai Yesu Hkristu a marang e mungkan shinggyim masha yawng chyeju nloi hkam la lu ai lam tai wa sai. Abraham gaw chyeju daju tai wa ai lam rai sai. Karai Kasang hpe lata la, Karai Kasang a maga woi pra ai akyu tatut sakse tsun hkai n ma tai nga sai. Anhte kawa la shagu mung, dinghku masha yawng hpe Karai Kasang a maga woi pra ai kawa tai nna, amyu kaba chyeju daju tai ai ni hkum ngau shagu tai sa wa ga law, ngu nna, dai hpawt Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Yesu Hkristu hte seng ai ni rai nga saga ai re majaw, anhte yawng mung Abraham a aru arat re. Abraham a aru arat rai nga ai hte maren, sali wunli hkam la lu na ni mung anhte rai nga ga ai majaw, Karai Kasang a maga dinghku masha yawng hpe woi pra ai kawa hkum ngau shagu tai nga ga. Chyeju kaba sai. Hkying dan shagu madu gaw grai mai kaja, ngai sap hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng mi a labran, madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu madu gaw grai mai kaja, ngai sap hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng mi a labran, madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sap hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkungkrang yawng hte, masha hpawng a man madu